Miene Leevsten, hüüt eenfach nur eenmal en korte Plattfakt. So för dat Platt twischendörch. Also, hallo, meine Liebsten. Heute einfach mal ein kleiner Plattfakt. Auf Hochdeutsch klingt es noch schöner. So für zwischendurch. Ich werde es erst auf Plattdeutsch sagen und dann auf Hochdeutsch. Also, warum heet Plattdüütsch eigentlich Plattdüütsch? Kummt Platt von Plattland, weil dat nur op'n platten Land snackt warrt? Also, warum heißt Plattdeutsch eigentlich Plattdeutsch? Heißt es Platt, weil es nur auf dem platten Land geredet wird? Nein. Nee. Nein. Platt heet Platt, weil et utdrücken möcht, dat düsse Spraak einfach verständlich is. Einfach verständlich, kloor is un överall goot verstahn weern kann. Also, nein. Plattdeutsch heißt Plattdeutsch, weil es eine einfache Sprache ist. Eine klar, deutlich, einfach, gut verständliche Sprache. Fröher wöör de Hanse nur op Platt ünnerwegens. Un so hett de Hanse Plattdüütsch in ganz vele annere Länner un ganz vele annere Spraken ok mitbrocht. Früher war Plattdeutsch die Sprache der Hanse und so ist es gekommen, dass Plattdeutsch auch in andere Sprachen Einfluss oder auch von anderen Sprachen Einfluss aufs Platt genommen wurde. Düsse Thema is unglaublich interessant un warrt in den nächsten Fakt kamen. Dieses Thema ist wirklich wahnsinnig spannend und wird in einem anderen Fakt kommen. Dat weer 't wedder mit Plattfakt Nummer 1. De nächste kummt bald. Das war's mit Plattfakt Nummer 1. Der nächste wird bald kommen. Abonneert düssen Kanal, um keen Plattgrammatik, kene Plattvokabeln, kene Plattfakten mehr to verpassen. Un folgt mi op Instagram ünner Eat Platt Love, um jeden Dag ene lüttje Dosis Platt to bekamen. Ik frei mi op di.